Man, ini siang apa malam ini? Ini siang, Bos. Siang, Bos. Tengok jam nah, jam satu, satu, Bos. Ngapa lah gelap nian, eh? Oi, Bos, kacamata itu, kamu nah. Itu terlalu gelap. Nah, iyo. Kan? Betul kan? Oh, iyolah, iyolah, iyolah. Ai, kamu malu-malu. Biasa, Man. Amen bisnis lagi turun ni agak pening pala. Iya, tapi kacamata jangan tahun berapa ini? Ngomong masalah bisnis tu, aku kemarin ngenjuk gawean kau tuh untuk nyari barang. Nah. Mano barang tu sekarang? Barang tu sudah dipesan, cuman belum sampe, belum sampe tu karena terhambat. Terhambat ngapo? Zaman sekarang ni banyak nian pihak ini kan, razia kan. Laju tak nyampe ke kito barang itu. Iyo, kalau razia kan dari dulu kan kito hadapi. Nah. Tapi kau tu harus cerdas lah. Kan kita nyari duit dari situ, Man. Aku juga tahu, Bos. Kito butuh barang itu. Man barang kito nyari, kito tak dapat duit jugo kito. Klien-klien itu telah banyak yang minta barang tu, Man. Butuh galo klien itu barang itu. Omong lah, Man, jangan main-main lah, Man, sama kito, Man. Kito ni wong besak, Man, di sini ni, Man. Dia ngilang tibo-tibo. Aku juga tahu siapa yang takut dengan kito ni, Bos, dak kate. Bola aja aku tu. Iya. Kito, Man, misal ngincer wong, sudah dia. Agek dah dateng agek. Sekeluargo dio dak apa-apa. Lagi dah datang. Nah, enak, Bos, wongnya, Bos. Nah, datang kan? Yang ku omong tadi ni, nih. Oh, ini. Sorry, Bos. Oh. Lama, Bos. Nah. Jadi kau yang nganter barang itu? Iya, dia ni lah wongnya. Aku nganter. Iya. Iya. Makasih. Nganter. Oke, makasih ya. Langsung lah, Bos, langsung lah. Tadi tuh banyak razia. Razia. Iya, itu. Awas, denger wong, denger wong, denger wong. Bahayo ni, banyak, banyak. Lewat jalan tikus tadi. Ya, nah, terus? Jangan, jangan. Untung ada barangnya nih. Cuma lagi susah barang nih kan. Ada barang tapi? Ada, ada. Iya, masalahnyo klien-klien aku ni lah butuh galo barang itu. Kami butuh cepet barang itu. Dak pacak nyari duit kami. Bungkus cak sarung. Nah, ini mencak beli di toko online. Awas, awas. Jingok wong, jingok wong, jingok wong, barang tu, jingok wong, jingok wong, jingok wong. Kan pesan ini. Nah, ini nak dites dak sekarang? Tes, tes. Tes lah, tes lah. Jangan transaksi di sini. Buka lah, Bos, buka, Bos. Aman dak? Aman dak ini? Aman, aman. Aman, ya? Pegang, pegang, pegang. Tutup itu. Jingok, jingok wong, jingok wong. Aku jingok, aku jingok. Kito tebuang galo ini. Kau masih nak jingok mamak kau kan? Jangan sampe tebuang gitu. Wah. Wow, mantap, Bos, ini, Bos. Mantap barang ni, Bos. Woi, Bos. Bos. Coba, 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 coba. Pegangin dulu. Aman, eh? Bos, coba, aman, Bos, aman. Aman. Cak mano, Bos? Oke, Bos. Keren. Mantap, Bos. Asli. Asli. Bagus barang ni. Asli. Nah, Bos. Bagus barang. Ini nanti ada, Bos. Thank you. Thank you barangnya. Seneng bisnis sama kau. Man barang ini bagus, pasti kami mesen lagi. Iya, pas. Aku ni balek nak lewat jalan tikus lagi. Iya. Jadi, hati-hati, hati-hati. Kalian tuh buat ininyo hati-hati, gek diintai. Iya. Oke, hati-hati kamu balik. Siap. Gampang. Agek telepon be men lah nyampe. Ya. Ongkos, ada ongkos dak? Dah, kan lah duit aku transfer. Transfer, ya. Ada kan duit kan? Ada, ada. Makonyo gek abis balik ini kau cek email, duit yang aku kirim ke email. Iya. Balik kan? Iya. Hati-hati ya. Man. Gimana, Bos? Cak mano? Masih ragu dak barang ini? Coba kamu cek. Coba sekali lagi, ya. Coba sekali lagi. Mana, Bos? Mana, Bos? Pas, Bos, ya? Pas, pas. Oh. Bagus barangnya. Oh, iya, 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 lah banyak, lah banyak. Begawe, begawe, begawe. Ini gendumnyo. Ini gendumnyo, gendumnyo. Ini gendumnyo. Yo, Kak, maaf, Kak. Kami belum pesan gendum, Kak, tambah dak, Kak? Ya, Kak. Bos, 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 cepat, Bos. Coba, Bang, goreng, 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 goreng. Ayo, udah.